Hello guys, apung kumpa sunung silok anu video sope, silo nuluk kolope anu video ko boma bil ketungku. Silok longo sama nulum ma ngo bless video ko lengkan bipem lama dung, dolung sok video ko, dolu se ngoluke okok ko dun, okok ko ngoluke supak lope facility kamadan, apu dam all everything lengkan bie, odok agote ngo langi sem gom mane bom lagi pae. Mane bom tel gi pae kapam tonam ma sem ma langi sem patangol jodi sorik mulumi nyampo ong apir koi do paen. Ei gotike sem ma portom sorik po pae. Ngoluke se podonga ola ola lotta se obosta kato. Ka bildon. Bele bukal dung, odokke supak ngo pata pe gipo pe, pata ngo lokke ngo direct dolu pe gai ku, dolu bele ngoluke okok ko facility dun, okok ko supak lope kamadan, apu dam nulum ma lengkan bie, so gipo pe, odokke nulum sin lengkan bom til gibi pe. Odokke ek nombor ngoluke problem de hol, lamba ai manam se, supak lope ngoluke lamba sem sorkare kangkinai mada, ngoluke MLA minister sin so pe ngoluk area so pe mane gipung ai mase, nuluk apang ai dagbo pe, dolang pugla dung, podong oyem lo lamba kedi sai pakki dungi duk sodak, odok karen de baru jiki nohok, karen sor kedi dam tegalik bi letak bo, odok lamba se hol main ngoluke ek nombor pe problem de. Se ngoluke ukum sokke tolo pe, rangkop tolo pe, lamba kedi se pis rasta mang gom sin ai dak, kapam tonam se bali sonya tonam podong odak gom sin tension kamang, but ngolu ukum pun dokke, bele dolung tiniali sariali kedi bolo petung, giyang ai lama. Odokke gilen la gilang ngolu, sowi langi sem ma soruk dubo, ai pakki acce sin tesa dungku, nuluk apang ai dagbo pe, langi dem sowi soruk dubo na, yampo odokke kapa aiku. Odokke supak ngo langi dem soret gela ga tungku bo, acce ai pakki tadung, nuluk apang ai dagbo pe, se bulu hol acce kamang ai, odokke se bonna ngoluk potar kiri, ami ke na, ngoluk dolung potar kiri. Odokke supak nulum ma ngo potar arik kedi ma, ngo langi sorko kedi ma lengkan bito bo, odokke supak nulum ma ajoko lengkan bibo pe ngoluke dolu sok facility dem, dolu se okok ko facility dun, eda pira ma lengkan bie, supak lope okok ko facility kamada ji, hedam sin lengkan bie, odokke ekta positive ngoluke dolu sok ke, mane gore gore sang business me sang am dungku bo de hol ngoluk dolu sok ke positive point da, odokke supak nulum ma ngo dolu sok poribek kajoko lengkan bipo pe. Odokke sem nuluk apang ai dubo pe, se hol murong gor, murong ukum ngoluke, sowi ngoluke supak, se facility se hol ngoluke aine facility ko, sorkar MSC falor pora sem ma ngolum ma bitung, nuluk apang ai dubo pe, sowi sumsiro ngoluke dolu kedi se so meeting matang am modak kubo, hali ai likang am sowi idak kubo, mane se hol ekta positive point ko. Odokke ka poi do bope, ake ngoluke Mising ribi, erko kuki kunta kedi sem gom sin color mon letak. Odokke bele nuluk apang ai do bope, bele sin sorkar lokke, MSC lokke biname, bele hol namgor, ngoluk dolu sok namgor de, odokke nuluk apang ai do bope. Odokke ngoluk dolpuk dolu sok main lamba sok obosta kato, kabi dakji. Mutote se dolang acce, dolang acce, mane podong ai mulo so lamba solo duglang ai mang mane age baige yuttap sula, kettap pe mage dak. Se bonna ngoluk dolpuk dolu sok lamba sok obosta. Odokke se hol ngoluk dolpuk dolu sok LP school, se noisko ngoluk dolpuk dolu sok, boton name, sowi ngolu bottala porisa sula ngolu, facility kedi se bejek kamang abona, se school se sin kamang ai notun school se, odokke se purona school se hol ngoluke porikodai. Se, odok logote bele hol JJM lokke, sorkari bibhag lokke, bele ngoluke pani jugane sin supak giyang kabo hanupe. Ke ekta angko positive points, tower se bonna. Tower lo ngoluke ajoko sin tension kamabong, ape tower ma sogu padak. Supak ngo ukum gipe tungkubo, ukum gipe ngikul supak ako potar pe gilen pae, field pen pae, field olo practice ajoko ipe name. Odokke supak ako juta suta pindi lolo, odokke supak ngo potar pe, चलते हैं। Odoke guys, ngo gilentil gidung, odoke nolu tung kapangai tobo pe ngoluk dolu se okoko facility dun, supak lo pe okoko kamadan, odoke se hol, se bagan kedi se hol, sumsiro ngoluk dolung kedi se me positive point lo boma dungku, kapemtonam pope lo kemeleng supak deko poriborton kangkubo mpae, poriborton dungkubo mane, kapemtonam me gore gore supak sa bagisang me icham dungkubo mane, 1 bigha hok, 1.5 bigha hok, adha bigha hok mane, tani kedi se hol, aga ukum ukum kedi do alu mirsi reno na hoi pada gi bagan ma icham dungkubo. Odoke main penung okode melu lagi man. Se bagan se dulang kula mane dolung sek sek ke supak bagan kamaji bulusin mane agere ma so gerta sula dola dung, hede sin positive point ko. But ngoluke main problem de hol, ngoluke ek nombor pe lamba aima namse. Lamba aima namse mane ngoluke se dolpung se mane total pe lamba aima ngamda gomsin murmang ngoluk dolu se, odoke next ngoluke field kama nam kedi se. Field mane ngoluke dolu se, ngoluk dolung o nohoi. Se gutei area pak se ngoluke field ako sin kama. Field korung lagidak rung, field de kama pe ngoluke okho agerem sine gerra mang amnam pe, football ko lekkai supe sin field ko lagidak, dukkai supe field ko lagidak, kelikai supe field ko lagidak, apung ager de mope field ko lagidak. So field de mandatory dak, field sin kamang, odoke okode melu lagi bang. Odoke guys, silok video de segong abonna nolum me dolu sok poribek ko hajjo ko lengkal na kangkip ko amna sestang kito. So nolu video sama kapai kato song, jodi video sama kapok kato mela like bilang, share bilang, okolai jodi lumur liang ko kadu mula sin comment box bo luir su bilang amna lugela, sogole podu bosa.